Ki paidbah kiba shong basah ha ka thaiñ Chokpot, South Garo Hills, ki la lynñiar da ka jingkthang mynsiem ïa ka jingeh mynsiem jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, ka Agatha K Sangma, MP, bad ki nongmihkhmat paidbah, MLA bad MDC, kiba haduh mynta ki sngap jar jar ïa ki jingud jong ki paidbah halor ka jingpynjot bad jingpynjulor ki mahajon heh spah ïa ka wah Dareng da kaba tih maw ha shi lynter kane ka wah. Ka wah Dareng ka bsa um bam um rep ïa ki paidbah kiba shong ha ki shnong ha shi lynter jong ka. Da ki jingtih maw na kane ka wah, ka mariang ka la jot rathai bad bun ki jaka jngohkai ba ithiang bad ba pyngngad ki la jot bad julor lut ha kane ka thaiñ. Ia ro·ong mining ka·aniko chinga Chokpot jolni manderang namnikjaniko mesokna gita namnikjaha aro bikottaijachina ine miksonge da·alo chinga ramako block ka·aha. Uni gisepon manijagenchimode chinga dal·bata ja·kuko ga·gen. Chinga 2021-oni iako dakgrikaha. Chinga office napna nangarangko, je department-rangko chinga grongna gita nangachim, lak department-rangko chinga grongaha. 2021-oni ia bilsi 2024, tarik 20-ona. Uni gimin chinga Alpha D Marak nang·ko, ka·sapae ia quarry-ko na·a continue ka·pajachina ine chinga nang·ko mol·molenga. Uni gimin, da·si agangimin gita iani kosako na·simang Chokpot jolni manderangni ku·rangni bilni kosako na·simang chakatgenchimode chinga nie dongjawaha aro rakbea ja·kuko ga·anggen. Chinga rakbea ja·kuko ga·gen, ga·gen ine nang·ko chinga basakobanin, neta ru·uta bilsirangonin chinga aganaha. Da·aloba chinga police department baksa mamung neng·nikanikoba ra·bagija, iano chinga concern ka·enba ia ramako block ka·e donangenga. Chinga golmal ka·nagipa, sakgipinni gamko nisinagipa, sakgipinni dal·gniko nisinagipa, aro sakgipinni bostuko nisinagipa manderang ong·ja. Indiba chinga Chokpot jolo donggipa ia a·brioni Sibbariona ia Darengko ringe tanggiparang ia Dareng china ka·sani giminsa, Dareng chio tangani giminsa chinga ia quarry-ko bikotpanabe ine mol·molenga. Uni gimin ka·sapae chingni rama name ka·e nang·ko agane block ka·e donani kosako na·a challenge motor enba ia quarry-ko continue ka·panabejok. Ian chingni rakbea katta nang·na sokatani ong·a. Ian chinga Chokpot jolni ku·rang ong·a.